Mbayev mba Aôndo, ne mba nena nyian a? Yô, shi ver nen ato. M za fa wan ishember kwagh ugen ken Bibilo kpeghee nahan, shi m soo van va ôron ne. Tsô Yesu Kristu mough za ken vegher tar ugen, i yilan vegher tar la er Tiru man Shidon. Nahan da nyôr ken gar ne yô, kwase ugen maa gba vaan genger genger yilan un: Zungwem mhôônom, Wan u Davidi, gadia jijingi u bo ngu zan wan wam u kwase ne iyol tsung. Nahan kwase ne vaa genger genger genger, lu yilan Yesu je den ga. Nahan kpaa Yesu bugh zwa na ga, wa zwa sha mi ga. I gande a, mbahenen nav va kaa a na er, a na kwase la gbenda a yem, gadia ngu vaan genger genger dondon ve kpem nahan yô, kera doo ga. Ya, ngu vaan genger genger dondon ve kpem yum. Nahan Yesu kaa a ve er, ka hen iyôngo i Iserael i i saa la i tindi un ye. Nahan kpa kwase ne de ga. A va man a va gure inya hen ishigh ki Ter Yesu Kristu. A kaa wener: Terem, wasem, wea rumun yô. Yesu Kristu a kaa a na wener: Doo u a tôô kwaghyan u ônov a na aiwav ga. Kwagh u se ôr ne, ka ken takerada u Mateu, ityough 15, u hii ivur sha 21 zan zan 28, u zua a kwaghôron u se ôron zan a mi a ve ne. Kpa kwase ne yan gema na mrumun ken ivur sha 27 la, a kaa wener: Ka mimi Tere, kpa aiwav kpa mba ye avu a hee shin atô a tebul a uter vev la. Ka mrumun u wen gema na Yesu Kristu je ne. Nahan Yesu Kristu wener: Kwase, jighjigh wou u nan la a kehe kpishi. Nahan i er u er i sar u la. Heregh je maa angev mbu wan u kwase la mbu bee. Kwase Kanaan ne yem, wan na, Bibilo kaa er angev yange mbu bee. Ka nyi kwagh se hen a kwagh u iliam i kwase ne vea iliam i Yesu man mlu u yange ve lu ôron kwagh zan a mi iyol ve? We u hen nyi ken kwagh ne? Mo yô, ka kwagh u m hen je ne. Hiihii yô, me vande pasen ne. Mbayuda vea Mbakanaan yange ve nungwan keng ga. Yange ve soon u nungwan ayol a ve ga, sha ci u Mbakanaan yange ve lu a mbaaôndo, shi ve eren akaa a hôngorough a Mbayuda yange ve lumun a mi ga yô, nahan yange ve soon u nungwan vea ve ga. Mbayuda ve nenge er ve mba sha hemen u Mbakanaan, Mbakanaan je kuma sha ve ga. Nahan yange ve zuan ayol a ve nongo ga, ve nungwan ayol a ve ga. Nahan kwagh ugen u shi a lu yô, hii shighe u Yesu lu ôron za ken Tiru man Shidon ne, mbafan akaa ken Bibilo ve kaa er shighe ne u ôr ken ityough ki sha 15 man 16 u nenge Bibilo, ken Mateu shon môm, ityough ki sha 15 man 16 u nenge Bibilo nôngo u tesen se ahendan man akperan a yange Mbayuda ve lu nan Yesu Kristu sha kwagh u kwagh na u pasen yô. Nahan lu nengen a mlu u jighjigh ve u nan sha akaa la, mhendan u ve lu hendan a na, wen u va u va waren Mbayuda, man u i lu ior mba Aôndo iyol na tsua ve ne, ve lu kera lu nan wen jighjigh, lumun a mlu na u una lu Mesiya, shi a lu Wan u Aôndo, man a lu Aôndo kpaa la ga cii. Kpa gema ve ken tar ugen u lu er ka ior mba myom a ve yila ve ijiir ga la yô, kwase lu va dondon un, shi kwase la nenge a na tseegh, fa je ka ipe myom na man mwar na kpa una lu je ne. Nahan Yesu gema kaa kwase la wener, jighjigh wou u nan a kehe kpishi. Kpa cii ve, jighjigh u kwase la u nan la, a lu a vande karen sha uikyaren mba vesen. Er iyange Ter Yesu ôr kwagh a na, kaa a na wener, una fatyô u tôôn kwaghyan u ônov nan iwa ga. Lu inja i kwaghôron la, ka kwaghôron u taver, lu kwaghôron u u ungwa ato gar fese yô, u hen wer, ka kwaghôron u una na or la kunya ve i gba nan nana hide ijime. Kpa kwase la yange nenge er kwagh u gbong la ka or u nana war un je ne. Kwagh u gbong la un vande hemba fan man nan jighjigh la Yesu. Nahan a vande fan je wener ka ipe myom na una due je ne. Inja ne akaa a Yesu Kristu eren la vande nyôron a na. A fa shi a na jighjigh shi a fa wener ka heen mwar na a lu ye. Man yange va bende a Ter yô, a kaa wener kera u hiden yemen ga. Saa nyian kpa una zua a mwar. Kwagh la tese ishimataver. Kwagh la tese gbashima u keren kwagh sha kwagh u kwagh a ze u iyol a mi yô, kwagh u a ze u iyol yô. Inja ne zayol u wan na ne yange nenge wener ka zayol u vesen, nahan lu tôvon sha mi shi lu henen sha mi ayange ayange. Man a fa er ken mkaanem shin ma ijiir igen kpa orgen ngu u wasen un ga saa Yesu Kristu, Wan u Davidi. Shi yila un er Wan u Davidi, ka inja a fa dedoo Davidi yange lu tor. Tese je wener ka Wan u tor. Nahan una za hen Wan u tor Davidi ne yô, una zua a iwasen sha ci u kwagh u angev mbu wan na ne. Kwagh ugen u vesen yô, mlumun u kwase la yange lu mlumun u legh legh, mlumun u bem. Kwase la kaa wener, ka mimi Tere, kpa iwa kpa ka i ya avur a kwaghyan a a hee shin atô a table a uter vev la, ivur sha 27 la. Nahan er ne mlumun la yô, maa Yesu Kristu kaa a na wener, Kwase, jighjigh wou u nan a kehe kpishi. I er u er i sar u la, man kwagh la shi er nahan. Mo yô, m hen mer, or una ôr kwagh a mo yô, Aôndo a wasem m na nan mlumun u dedoo. Iveren i hemba lun sha kwagh la, i be ga, iwasen i m lu keren la kpa nan hemba nan mo fele. Nana ôr a ôr a mo u taver, kpa ka mo m ve kwagh u keren ye. Nahan me gba ishima sha mi shin ka nahan ga? Kwagh ugen yô, i kaa er, iliam i legh legh i ne ishima i kundun. A gentle answer turns away wrath. Mlumun u legh legh la, that gentle answer, u nan legh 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 ken bem la, ka a yange ishima vihin. Mbayev mba Aôndo, or una lam a ven yô, na nen nan mlumun u legh legh, ne ungwa ga? A lam a we ishima a vihi u, kpa ka hanma shighe nana ôr u kwagh ve u gba u u na imo igen ga. Lamen nen a mbaaboki enev, man atica enev, man anmgbianev enev, man mbamaren enev, shi ahuraior enev kpa legh legh, a hemba doon. Bem una hemba lun. Shi aluer ne tôv ne fa kwagh u Yesu Kristu yô, ne nenge a na kpa ne kav, ne nenge ieren na kpa ne kav, ne nenge or u nan lu u na kpa ne kav. Sha ci u ne vande tôvon, ne vande fan, shi ne mba vande van a ishimaverenkeghen. Ne ungwa ga? Kwagh u vesen ugen yô, ôron nen Bibilo, ne zua a akaa a vesen ker kpishi. Ne ungwa ga? Lu nen dedoo. Saa shighe ugen shi me hide, me va ôr ne akaa a doon a ken Bibilo ye. M sugh ne.